Vaiphei tong suak. La nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Kinepna neilo mihing chu hung mangthai intin, kinepna neitu vang hung lopi ding ahi. La lim leh kipâk hun in la siamtu he zing inla, lungngaina la tuak hun in ama lam nai sek in. La diklo ahileh, la diklona chu pom inla, la dik ahi chun thip bek chan um in. Mi taima a vâkvai a um ngai pua'n, mi thada vang hung mangthai ding ahi. Hausakna'n lawi a siam a, chatgana'n vang chanau na tiang le a nawdar ahi. Vaiphei tong suak official YouTube channel a ngaithatute zosia la bawn un chibai. Tuni hi thatâng ni 10, 2021 ahi. Chanchinthak lâkkhawmte a la ngaitha hitiu. KA General in sepai sorkar tawh kichamna lam thu ah kihouna nei ut lo. Kalay State Karenni sepai general chun kidona um zing maleh Burma sepai tawh kichamna thu ah kihouna nei a guat lo thu a puang ahi. Karenni sepai KA, KNDF te leh KDF te hin sêmkhawm in Burma sepaite hi a dokhawm zing u. Burma sepaite'n kidona chiapi zing kawm ah kichamna thu genkhawm ding a guat uh chu Karenni Army General chun kichamna lam thu ah kihouna nei a ut lo thu a puang ahi. Burma Sepai Council in vaihawmna a lâk a pat Karenni gam sung ah KA te tawh Burma sepaite hi 80 vei val a la kikâptua tau ahi. Burma sepaite hin kidona a chiapi zing ua Kalay State gam sung ah mipi gâltai 150,000 val a um ta ahi, dan a tâklang ahi. Zia gual khop ah mipi nautâng â ding ah haksatna a tun nung ah leh sepai in council tawh kichamna ding thu ah kihouna nei chu a ut lo thu a gen ahi. KA te hin kiniamkhiak a sepai council nuai ah kituklut kit a ko talo himhim uh ahi. India Apple Watch Series 7 honna hun mang ding, simhai ni a pat booking hon ahi. Sana Gahori ngainatute â ding ah chanchin kipak um, October ni 15 a pat hin Apple Watch Series 7 chu India ah chawk thei ta ding ahi. Zia sana changkâng tak mai hi October ni 8 simhai ni a pat khan booking hon ahi, October ni 15 a pat zokdaw hi ding ahi. A man vang tawmlo hial ding ahi. 41,900 a kipat kipan ding ahi. India hon ahi a hin Australia, Canada, China, France, Germany, Japan, Mexico, Russia, South Korea, UAE, UK, US leh gam dang dang 50 val ah booking hon ahi. Apple Watch Series 7 hi thabei ta mai ah khan iPhone 13 series hon hun ah khan hon ngal ahi, ngaiven le a law ma ma ahi. Tulai a thiamna sâng tak mai mang ah thuam ahi. Faster charging support bâk ah GPS um ngal bawk ahi. A rong hi chinga, green, midnight, new blue, starlight leh red um ding ahi. Flipkart a zokdaw hi ding ahi. India in 2036 Olympic vaitun ding ah don gua. India Olympic Association, IOA, President Narinder Batra chun Olympic 2036 chu a vaidawn tun thei ding ah dotna a thehlut guat thu a gen ahi. Zia thu tawh kisai hin International Olympic Committee te tawh le a genkhawm tâk thu a gen ahi. US a school a Bible chawi ni mang. Christian Outlook in a tâklat dan in tuni nga ni liam ta a khan US gam ah school chuam chuam ah school a Bible chawi ni, Bring a Bible to School Day, a mang uh ahi. Khristian naupang nuai 1 val in school ah nau Bible a chawi uh ahi. Zia hun hi pawl pakhat Focus on the Family te bawl ahi, kum khat ah khat vei in a nei sek uh ahi. Tu kum hi a giat vei matnau ahi tai. A buaipitute hin tup mumal tak nei ah zia program hi a buaipi uh ahi. Naupangte'n Pathian thu a ngainat ua, Khrista kinepna hing a nei theina ding uh leh US ah sakhua zalenna a nei uh a man tam dan etsakna zia hi, hun hi a mat sek uh ahi. School a Bible chawi ni ka mat ua hin naupang tam tak in Pathian a hal thakna a chan uh ka gingcha ahi. Kum naupang leh upa deute'n le Pathian hepina a hiatchianna ding uh leh a lawiteu tawh Pathian thu genkhawmna hun lemchâng a nei theina ding ua zia hun hi ka siam piak uh ahi, ti in Focus on the Family Program Manager chun a gen ahi. Vice President of Parenting and Youth Focus on the Family chun tukum a naupang pangzat chet chu hiatchian thei chet hi nailo maleh registration bawl zat a pat hisap in ningkum sâng in tukum ah hin a tam zawk ngei a gingchâk thu a gen ahi. Ningkum ah khan naupang nuai 5 val a pang ua, tukum ah hin maktaduai 1 ting zo lo maleu nuai 5 chu a pel uh a gingchâk thu a gen ahi. Bulpi sorkar a pat a Mizoram ah COVID-19 dinmun zil chiang ding tute'n Champhai hung tung. Mizoram COVID-19 hipi dal zel ding zil chian ding ah bulpi sorkar in a hung sawl multidisciplinary COVID-19 study team-te chun tu zingkâl ah khan Champhai a hung tung ua. Zani ah khan Champhai khawpi leh Indo-Myanmar gamgi a um Zokhawthar vataw in COVID hileng dinmun a va zil chian uh ahi. Dr. N. Asananda Singh, Senior Regional Director, Regional Office for Health and Family Welfare, ROHFW, Imphal kaihuaina central team-te hin Zokhawthar tawh gamgi zul ah COVID-19 hileng dal zel ding dona kawng ah a malâk dan uh a zil chian uh ahi. Chuleh gamgi kante hoi tak ah screening nei leh COVID-19 hikai mudawte genomic sequencing a nei uh ahi. Chuleh bang COVID variant chet a hem ti hiatchianna ding ah malâk a poimaw dan thu a tâklang uh ahi. Zia nung ah hin CMO office Champhai va pha in hileng dona kawng ah malâk dan chuam chuam leh le dotna hun a nei uh ahi. Ziana hin a sêmtute kiang ah a dot chiang uh ahi. Test chiapi dan, a sêmtute leh a matchâk nei danteu contact tracing a chiapi dan uh kimchang tak in a dong ua. Chuleh hikai etkolna chuam chuam dinmun, oxygen dinmun, vaccination chiapi dan leh CAB a zop hoi leh hoilo danteu leh a poimaw dang dangte dong in a zil chian uh ahi. Zia haw ban ah hin COVID hikai etkolna munte a va taw bawk uh ahi. Zani ah khan India leh Denmark gam in kilemna chi chuam chuam a chi li zik uh. News on Air in a tâklat dan in Prime Minister Narendra Modi leh Denmark Prime Minister Mette Frederiksen te chun zani ah khan gam panite chungchâng ah kihouna a nei ua. Pu Narendra Modi chun hipi lengkâl ah le India leh Denmark chun a sepkhawmnau a sutzop zing thu a gen ahi. Gam panite chun sector chuam chuam, food safety, cold chain, food processing, fertilizer, fishery, aquaculture leh a dang dang ah sêmkhawm to zel ding ahi dan thu Pu Narendra Modi hin a gen ahi. Denmark Prime Minister hin India leh Denmark chu mipi vaihawmna gam ahi, khawvel pumpi dan vaihawmna ngaina mi ahiu a ti ahi. India leh Denmark chun hisialna leh lo neina lam ah sepkhawm ah lemsak thu a gen uh ahi. India tawh kilawihoina sutzop zelna ding ah lampi a hawl ding thu a gen ahi. Denmark PM hi zani masa zan ah khan India ah ni thum châm ding ah New Delhi a hung tung ahi.